Yo, mapas ko, ite bulu ju bulu mapas. Itu studi aku kena. Keke pasti te revolusi. Eta pasti te revolusi. Andon takadon, au takadon, popong takadon, popong. Tangkang ni ora lada, ngomong ni ora. Ai mori sampai Yesus Kristus. Ngomong kelas tiga puluh. Boleh tampang dengan mata, tantang mata. Ai Kristus eko eko. Kosong jogo netemo. Pasin caki. Sama nani mo. Baca bas baka. Ari bas nani netemo. Kedong bas lebo netemo. Bumbu bas netemo. Bahai bas netemo. Ita bas netemo. Ronda bas bola. Cing bas ini. Aku tegi bola nani mori. Pilih bas ite mata nani alam tadi. Asbong susti. Yo, mapas ko. Ite bulu ju bulu mapas. Itu studi aku kena. Keke pasti te revolusi. Eta pasti te revolusi. Andon takadon, au takadon, popong takadon, popong. Yo, Ema Pastor. Wie ho'o, wie mawasani, one temu tana lino. Adi wai, one gereja-gereja one tana lino. Toe ma kut banan, kudut mai naring, iyo agu suju Mori Kraeng. One masiang anak gereja diha. Mori Yesus. Pangkon one panggol, sehari-hari. Tatap ali tana, tadu ali watu. Toe ma banan, kudut sambe sangged sala dami anak, one temu tana lino. Tegi dami, porong sangged ende ema dami, ase kae, wan koe etan tu'a, mata cama agu Mori Yesus. Porong to'o koles cama agu Mori Yesus. Nggitu kole sangged lapa-lapa dami ata toe ibu. Porong wa'a cama agu Mori Yesus. Kami hitu mari, kudut pande ata politik. Tegi dami kole, Ema Pastor, berkak koe ami anak Dite, one sangged gejur leso-leso, kudut ngance na'a bara wengko weki, kudut ngance tinu bina anak, kudut bolek loke baca tara. Apai harmane deko harso tua harmane. Wie ho'o, tangkir ai cite ba anggor, hitu kole hostia, hitu kole lilin, hitu kole ata kancing di padang. Condo one Mori. Ema Pastor, hitu ite ata patu nau, kudut lar jau-jau, kudut tungku sangged ngaji, sangged gesar, sangged tegi dami. Rohnya. Angkulan Tuhan. Penghiburan. Babar sabuntes, babar ganda dite ho'o. Neka hemong ngaji latang sangged usaha hitu dite ho'o koe, latang sekadar koe, apa ata doni dite, tegi berkak Morin, koe hitu koe tegi sehat, bakat, kulit sehat, sedang emosi hitu, kulit hitu emang harus dan bagus, korbit kilo tadi. Hitu kita kebetulan Mori Yesus wie ho'o, ata tempo kayak nanti, nanti beo, abi naik ke kerindo rumahnya sini. Ibu hitu izin, ngomong hitu kontes. Lagi tiba sama sedikit sangged gesar.